सेवालाल भगवान की जय। सती समददा की जय। देव तुले वसंतरावजी नाईक की जय। कुडी केरीच सामाळपती। वा। कुडी केरीच सामाळपती। हा भाई। आओ, कहा की कुडी केरी सामाळपती, कहारी सागो मोती। आ छोड चालो तू जलमेरो साथी। आज हमार पोमा बापू। वाह। कुडी छोडन चलेगो। चलेगो, चलेगो, चलेगो। हा। हाओ। एक बात मन कळी कोनी। कोनी कळी। आता आणो मको साई लोकून विचारन जाणो। बराबर। आत कोईतरी याडी भेनेन विचारणो मको। छनी, छनी, छनी। जुनी डोकरी डाकरी छ। हा, वने विचारणो। कुणास बात? कुणास? अन म घरती आयो। देख। आर मन घरवाळा बापडी मन पाणी दे नाकी। देख। मार कपडा बॅगेम नाक देनी। हा। मार महाराजणी। तार महाराजणी। हा। हवे। दे नाकी, माई नाक देनी। वा, वा, वा। अनि एक बात की म्हणू। देखला। काई की? काई की? मा जना आती आत बी तंदे को मा आज जेवण किदो कोनी। हा, कोनी नी। मन का की वात मार मातेम काटरीस। वा, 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 वा। हा? हवे। बाई पाणी देत नी मन एक चोट मारियो। हा, चोट मारी पुटो पकडन। कत मारी बस? चोट मारी कत? बापडी काई की? हा। महाराज। वारी। दाडी दाडी भार जायची। हा, दाडी दाडी भजनेन जायची के लागो। रोज रोज जारोची के लागो। हवे। आवाजन काई वेजा, किडनी फेल वेजा, काई करता काई वेजा के लागो, आत्रा बरकळ आचो रे नी। हा, रे नी, रे नी, रे नी। एकांदन तरी घर रेजो। हा। रेजो ए मांदी रेजो। रेजो ए मांदी रेजो। है न मन घरवा बापडी की। वा, की। मन मांदी का की यो? हा, का की यो न बा। तू तो मांदा छी नी। मांदी का की भी। हवे। काई कारण? वाह। अन म तो मांदा छु। हवनी, हवनी, हवनी। फेन दुसरी बात। हा। ई बापू बेटो छ। हा, बेटो छ। येरे माई आत्मा। आत्मा। येरे माई। आत्मा। तो याडी माई। आत्मीच है। आत्मान आत्मीच है नी, जोड छ नी महाराज हो। जोड छ नी? हवे। पण एम बी आत्मा छ। हा। ओम बी। आत्मा छ। याडीन कुडी केद नी। हाओ। याडीन। कुडी के। तो बापूर। कुडा केन चा, हवने ना। एन कुडा कही जाय। हवनी। बदल छेनी। हा, छेनी। कुडी एनच कच। हाओ। आत्मा एमच। वाह। उ बाई मांदी केन की जगो ओटे में, कुडीन 3.5 हातेर कुडीन की, आत्मान कोनी की। हाओ। एन मांदी बाई एक मन, कुडी आहे नवरी, आत्मा आहे नवरा। वाह। दोघे जाती निरंतरा। महाराज, वाह। ज्ञान कळो फक्त बंजारा समाजेन। हाओ। ज्ञान कळो गोरमाटीन। गोरमाटीन। ज्ञान कळो फक्त बंजारा समाजेन, असो ज्ञान केनी कोनी कळो। हा, कोनी कळो रे। आध्यात्मिक ज्ञान जर कळो विय, वाह। तो हे डोकरान कळो। देख। आध्यात्मिक ज्ञान कळो विय, हवे। तो याडीन कळो। याडीन कळो। कीर्तनेम लाभेनी। लाभेनी, लाभेनी। धुंडन देखो। हवे। वो काळेम डोकरा बोल मेलोच। वा, बोलो रे। वो काळेम डोकरा। बोलो। लेंगीम बोलोच। हवे। अन बादे विश्लेषण गीताम ह्यो महाराज। वा, वा, वा। काई को लेंगीम? आई। सात पाच भाईरी भेन चुर जोबिया। बरम बर जरे लोक। डोकरा लेंगी। वा, वा, वा। अरे वो डोकरा कोणसे शाळाम गयो विय? आओ, कोणसो पुराण वाचो? कोणसो पुराण वाचो विय? हा। कोणसे शाळाम गयो विय? ओ काळे माई। हवे। सात पाच भाईरी भेन चुरे कहा क्यो? कहा क्यो? काई कारण? हा। ये सात पाच में आठ नऊ कैर। वा, वा, वा। चार 10 कैर। हवनी, हवनी, हवनी। सातन पाच क्यो। आंगेर कडीम को। काई क्यो? तीन धुणीरो डगमग डागलोर जोबिया। अनि जे होळारो रे खेत। तीनच को। वा, तीन क्यो। चार कोनी को। चार कोनी क्यो, चार के रे ती। तीन कोनी को। हा। तीन को, चार पाच कोनी को। हा, कोनी को। आंगेर कडीम के दिनो। वा। हरिया हरिया करतू लागी घडी वेळा। कागला कागे रे खेत। अनुच नी? वा, वा, वा। बंजारा मा आंध्रा मुद लेंगी छ। हाओ। कर्नाटके मुद छ। मुद छ। महाराष्ट्रे मुद छ। वा। पण मन केर मुद्दा एक छ, डोकरान ज्ञान कुण शिकायो? कुण शिकायो भा? सात पाच भाईरी भेन सुरे सोब्या म्हणजे सप्त धातून पंचमहाभूतेर शरीर, यान साप्ता रूपमा दिनो, डोकरा दिनो। वा, वा, वा। वा। दिनो रे। ज्ञान केरो छु। वा, वा, वा। सप्त धातु, हा, अनि पंचमहाभूत। वा। एरो शरीर, यान भेने उपमा डोकरा दिनो। दिनो। तीन धुरो डगमग को। हा। तीन धुरो डगमग डागलो को। डगमग क्यो। हा। चार कोनी क्यो। रज अनि तम अनि सत्व, तीन गुणे बी शरीर च, कना पडजार भरोसो छेनी। वा, छेनी, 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 छेनी। दर्शक, मेमरीम लो वाते। हो। ज्ञान डोकरारोच। वा। आंगेर कडीम के दिनो, हडिया हडिया करतू लागी घडी वेळा। कागला कागरे खेत। अब हाडिया हाडिया वावरे माई कोनी को। हा, कोनी। अरे एरे माई काम, क्रोध, दंभ, मद, मच्छर, अहंकार, आशा, तृष्णा, कल्पना, वासना, इच्छा, भ्रांती, विवेक, वैराग्य, जर जर करन छोड रेच। वा। येन दबातू, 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 पोमा बापूरो कागला खेत खागोर बडा। खागो, खागो, खागो। ई ज्ञान डोकरान कळो। हो। हा। वा। एरे सारो। हा। आसो ज्ञान दुसरी वडी छेनी। छेनी रे। कुडी केरी ज सामाळपती। हा, हा, हा। मांगे तुंगे मळे तोन पाच वाहन। ओरे भरोसे पडोची मगन। कुडी केरी से समर। वा भाई वा, भाई वा। आओ, करता है मेरे भाई, का गैर ज? हो। आज जना कोई तरी केरते नी। हा। परती केरे एवढी केरे महाराज दर्शन मुकाबला कर लागो। देखला। ई विठ्ठल महाराज वरोज मन क्याच। हवनी, हवनी, हवनी। हा? वो रोजेरो धंधो छनी हो। युट्यूब देखो तम। हवे। मन क्याच वरोज। वा। मार जीवने पेलो कार्यक्रम आचो, आजेरो आचो ह्यो जी। हावनी, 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 हावनी। मार जीवने माई। हाव। निवळ चांडच रोज मारला। तो हानु टेजे भुबरन करा बोलस तू। मन टेज कोनी, हाव, छोटो माईक मन देश कम पडत माई। हावनी, हावनी। हवे। मारो झटको वेगळोच। पण जसो समोरे महाराज, जसो वसो हिशोबेती आपण चाल जाऊ लागच। हावनी, बराबर छेनी। हवे। अब तम ढेर करे तो विषय। हवे। विषय बोलो तो विषय वत्यांग आई चावच, जना विषय बोले मजा तो विषय मजा छेनी। बरोबरच कोनी? हाव। अब म बोल दियो। वा। वत्यांग विषय आई चाये। आई चाये। अन मन मालम छ जगदीश महाराज, ओ लफडेम गो कोनी तो उ काई जरी बोलतो आंग आ सकेनी। वा। पण आपण कसे निकळेन जाय रे बा? बराबर छेनी। करता मार मार से बोल रोच, बोलावो तो तमार तम बोलावो। हवे। जर तम वाटतो येतो। वा, वा। पण जसो आबाल केला की हमार बापू, कोई आलाखन करता नी। हावनी। पण दवाली होळी बोलेन जमेनी। ए, जमेनी, जमेनी। आणि वाद सिद्ध वेनी। वेनी, वेनी। आलाखन दी लोक सामळे पण बाकी लोकेन पटेनी उ, का क्या तेरवीर कार्यक्रम छ महाराज। ओरो कार्य छेनी, नी हो। कार्य तेरवीरो छ। हा, तेरवीरो छ। आणि तेरवीर कार्यक्रम याडी आणि बापे करता, वसे करता कोणी विषय जसो लागच। वा, वा, वा। वसो बोलन जाऊ लागच। हो। हवे। पण जे थोडोसो विषय बोलन जाऊ छु। हवे। आणि लेये सरीको। वा। ओ माहिती लेये सरीक काई छ भा। हावनी, बराबर छेनी। याडी आणि बाप बेटा करता काई करच, अन याडी बापेर बेटा मानगो तो काई वच। काई वच भा। हो। याडीरो। याडी बेटा आणि मानगो। बेटा जर मानगो तो ओर भलो काई वच। काई भलो वच भा। बाप जर केतो तो बेटा जर मानगो, हाव, तो ओर भलो काई वच। काई वच भा। छोटी माईन केन जाऊ छु। हाव, बराबर छेनी। विषय लगान जाऊ छु। हाव। वत्यांग बोलत बोलो, आचो वेतो वेगो, वसो काई छेई चा। वा। तो म पेलेती विषय पकडावा मन कूं छु। बराबर छेनी। अन पेले तो एन केरो छु म। हावे। असो? पछ एकेक याडी छ। हावे। अन ओर बेटा मानगोच। हावे। ओर जगेम नाम वेगो नाम। वेगो। ज। हा।आ मानगो बिचंदा तारे याडी रो खेलो रे। वा भाई, वा भाई, वा। हो, ध्यान दे याडियो। हावे। विषय लेये सरीको, मात्र सामळे सरीको छ। बराबर छेनी। की बेटा याडी आणि बापेर सामळो तो काई वच। काई भलो वच बेटारो। मान गोपीचंदा तार याडीरो केणो रे। घरदार राजवाडो सारी छोड छोड जाणू रे। कोई केरी छेई रे। हा, उचेरे माळे में याडी रोरी छ रे। याडी रोच बेटा करता। रोच, रोच, रोच। अब बेटार ऐशो आराम छ। वा, वा, वा। बेटार हातेट कतरा तरी लोक छ। लोक छ। राजा मनक्या। हो। येर नाम गोपीचंद राजा। गोपीचंद राजा। राजा मनक्या। हो। हातेट कई लोक छ। वा रे। आणि याडी का रोई छ? वा। का रोय याडी यू? काई गरज छेनी रोयेर। का रोय यू? हवे। काई कारण? वा। 1600 सहेली, 1800 बांदी। हे उठे बेसे न सिंहासन गादी। हे वा। हा। वा भाई वा, भाई वा। हो, 1600 सहेली, 1800 बांदी। हो। राजा गोरो पांढर महाराज। देखनी। राजा गोरो पांढर। अतरा सुंदर। वा, वा। आणि याडी मैनावती केरीच। मैनावती काई केरीच? बेटा। हवे। ए गोपी। ए गोपी। अतरा दिकान देशेमाई स्मार्ट छी केलागो, तार अतरा स्मार्ट ए देशेम दुसरो कोई छेनी। घणो सुंदर छी रे बेटा। अतरा सुंदर छी। हो। अतरा गोरो छी। वा। जर मुंडेम जर कदी पान जर नाको तो ई नळडो लालो जरत दिकावच केलागो। वा, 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 वा। कोण केरीच? हा, याडी केरीच रे। याडी केरीच बेटा सारू। बेटान। बेटा। हवे। जर पान जर कदी खादो, हा। तो ई नळडो लालो जरत दिकावच केलागो। वा, वा। अतरा गोरो छी, याडी काई करू? काई करू काई? अरे बेटो। हवे। तो धरती खायाच, बात मानजो बात। हा, मानजो। अधने केणु वो तो वोई याडी ना। ए जतान केरी गोपी राजन। ए मान गोपी। वा। वा। हो। वा। ई विचार करत छेई महाराज। हावनी। विचार करत रेनी। रेनी, रेनी। आज कॉम्प्युटर युग छ। हावे। म स्वतः शिको हुवो मनक्या छु। बराबर छेनी। मार धोती कनेत मत जावो चो। हावे। ते नॉटरी असो कधी बेंचो पाटी डबडा होतो काई करता। हा, कोनी, कोनी, कोनी। वा। का? देखला। म स्वतः शिको हुवो मनक्या छु। देखनी। आज काळेर गरज छ। हो। आज शिक्षणेर गरज छ। ताकद एक वेगळी छ। वा रे। उ भी विषय बोलतो आपण, तो काई लोक नाराज न वे चाये। वा, बराबर छेनी। करता ई वटारोच महाराज। हो। बच। वा। वात वेगळी। वेगळी। बेटा हंगोळी चालरीच। हाव रे। आणि हंगोळी करत टाइम आन। वा। अंगार जीव वेगो। वा, वा, वा। याडी रोई करता। याडी रोई रे। उचेर माहेलेम छ। हावे। आणि याडी रोवच। रोवच, रोवच, रोवच। हा, बात एक पॉइंट छ महाराज। वा। कोणसो? कोणसो? याडी रोवचन बेटार पुटे फोडा आवच कच। वा। आणि विये काई? हा। रोयेती आसूती कधी फोडा आवच काई? हा, वेनी, वेनी। वेनी। हावे। पण पुराण तो हनु केगो। केगो। अबे सिद्ध कर जाऊ तमेन। वा। दोई वात बरोबर रेणु। हावनी, बराबर छेनी। कोणाच बात? कोणाच? मनक्यार आसू तीन प्रकारेर। वा। एक आसू यातेन आवच। हावे। जेन वगाळा कच। वगाळा कच, परभाती देखावचू। परभात दिखावच। हाव। एक आसू आनंदेर रच। देख। एकांदी बाई साटा तोडरीच। हावनी, हावनी, हावनी। बचपणे माई मालक मरगो। हाव। बाई साटा तोडरीच, बारकासो छोरान मोटो करना की। देख। येर वोर ठाम घसतानी, कष्ट करतानी छोरान मोटो जर करना की, छोरा जर 10 वर्षेर बादेम शिक्षण भान सरे कोण एकांदी PSI ऑफिसर हेन आयो। हाव। तो याडी गळेम गळो घालतानी आनंदेती रोवच, खळ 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 आकी माई आसू चालच। हा, रोवच रे। वो आनंदेर आसू। वा, वा, वा। वरच माईन दोरा तुटच। हाव। टपक, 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 आणि दोरा तुटच। वा, वा, वा। आणि आकान जर कधी रोय, रोई। सुट्टेर गाठी कधी जर याडी रोई, हो। तो हे नाके कने सर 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 धारवा चालच। हो। आणि वो आसू रच तातो। तातो। आजमान देखो। वा, वा, वा। हातेम पकडन देखो। हावे। हातेर आसू तातो, अजून आकळन याडी रोई। रोई रे। आणि वो तेन पुटे पडगो। वा। हा, आसू पडे देखो, फोडा उठे, फोडा, उला। उठे जा। हा, कोण रोयो केलागो? वा। सारी लोक घबरागे। हावे। राजा रीसेम आवगो। हाव। राणी धासगी। वा। कोण छ केलागो, तो याडी रोई, याडी। रोई। आणि धासतो जर याडीन बोलतो, याडी कीर सांगे ती। हा। बेटा गोपी। हा। सांभळ। देख। हा। दोन दुधे पराई रे लाडल्या सो दोन। वा, वा। दुधे पराई रे लाडल्या सो। दोन दुधे पराई रे लाडल्या सो दोन। हा। ए दुधे पराई रे लाडल्या सो। झाल्या सोतारी। जोडी आलाई रे लाडल्या सोतारी, जोडी आलाई रे लाडल्या सोतारी। वा। ए जोडी आलाई रे लाडल्या सो। तोन दुधे पडाई रे लाडल्या सो तोन। बेटा दुधे पडाई रे लाडल्या सो। दुधे पडाई रे लाडल्या सो तोन। वा। ए दुधे पडाई रे लाडल्या सो। हो, हो, हो। एक याडी करी जा।हा।तोन दुधे पराई रे। लाडल्या सो तोन। आई। दुधे पराई रे लाडल्या सो। ए बेटा। वा, वा, वा। का करच? हाव रे। मान जो रे, मान जो केलागो। वा, वा, वा। याडी, काई मानू? हावे। केलागो, राजवाडो छोड। देख। मुद्दो काई छ की, वा। याडी आणि बापेर माने तो याडी आणि बाप बेटार कतरी भलो करच। आणि ओर जर मानगे तो काई वच उद्देशेम। काई वच। वो पॉइंट काई छ मारो। हाव। एकदम बेटा कदा काई थोडीशी कथा। वा। करोच महाराज। हावे। हा, ने पर राजसूय यज्ञ म्हणा, एक सीतार काहीतरी म्हणजे, पिंडदान सीता किदी ती ससरे करता, हा। वसो विषय मन तम के तो कोणशी बोललो, हनु काई रेई नाही महाराज। आणि तम एखादी मग आलाखंड बी बोललो, आलाखंड मार कन, आपलं कनच, मार कन। वोर बद्दल ही काई छ, पण जे लागो असो विषय बोलरोचू की लोक पब्लिक बी बोर न हेणो करतानी। हावनी, हावनी, हावनी। पच? हावे। बेटा, मान जो केलागो। मान जो रे। याडी, काई करू? हा। बेटा, तारो बाप तिलोकचंद धरती पणे गो केलागो। वा रे वा। मरगो। हावे। धरती गलगी। गलगी रे। थाकी हो ना। हावे। देशेम कदी नाम छेनी। वा, वा, वा। पच? हावे। ई संसार छोड। वा। तो बेवतार हेडमेन। हावे। हीरा मोती फेक। वा। आणि मग तू जोगी बण केलागो। बण केलागो जोगी। आणि नाम अंमर करलं। हो। मदर के जायू? वा। वात मान, वात। माने। आता हमारे इंजीनियर साहेब धोंडीबा देवराव पवार, इनु सामत 51 रुपया आशीर्वाद देना, सेवार आशीर्वाद, सती समादार आशीर्वाद। का केरच महाराज? हा। अबे तांडेम पवार विये। वा। बक्कळ छ काई? पवार तो विणू नाही। तम कोण छो? तम राठोड छो? हा, म्हणजे म पवार जी दिकरो छू। आणि मन राठोडेर छोरी छ, म्हणजे म राठोडेर जमाई छू जरा। देखलं। हावे। का केरच? हा। म पवार छू। हावनी, हावनी। महाराज, आपणी वात कतर निकळी जावच। हावे। हा। हमार पवारवाळेन कांदा छेनी। छेनी रे। वा। देखलं, कांदा कच लोगो, तमारो कत धासगो? सासी छेनी। हावे। आज बी देखो, राठोडेर कांदा छ। छ। चव्हाणेर कांदा छ। छ। हमार पवारवाळ छ, छेनी। कत चलेगो तमारो कांदा? पवार ये नी राहत। वन करा खाल लेता। हम पवारेवाळ छा, हमार पवारेवाळ कांदा कत गियो ये बा? देखलं। राठोडेर छोरान धुंडच। धुंडच, धुंडच, धुंडच। राठोडेर छोरान। हावे। धुंडच। वा। चव्हाणेर धुंडावच। हावे। हमार पवारेर धुंडाईनी। देखलं। यात्रा को काई बदल पडगो ई। नेमका पवारेर छोरा का धुंडाईनी बा? का धुंडेनी? काई कारण? हावे। काई भी असो। वाह। तमार साम कडू घास काढते विये। हावनी, हावनी। बकरा काटच काई? चारी वडी छ महाराज। सवार बेटी, हावे। जमाई काटते विये नी? वाह। काटच काई? काटच? आ विचार करो। हा। आती बापू चलेगो। हावनी। बापू। चलेगो। चलेगो। हा। आर बेटी जमाई सवार, 13 दन वेगे म्हणजे बकरा खणकावच। हावनी, हावनी। कदी कुकडो काट रे, काई काट रे। आपण नेमका बेटी जमाई वाटर तो काई मार बाप मर जाणो करा। आहा। काई कारण? काई कारण रे? आपण बाप मर जाव जरी मार आपण कडू घास करन खाव, बकरा काटन खावाचा। वाह। डीप विषय केरोचू। देख नी, देख नी। समाज आपणे। हावे। हा? नेमका असो काई कारण विये? काई विये कारण? ही प्रथा चालू ही। हो। आपण राठोड छा। वाह। कोई चव्हाण छ। चव्हाण छ। कोई पवार छ। पवार छ। आपण अस्तित्व काई नेमका? काई छ। आपण छा कते। हे, ई तो मालम चायनी आपणो आपणेन। काई उच्च ते पडेचा? हावे। आपण काई ई हेचा? कोनी नी। आपण अस्तित्व काई? काई? येन जर केवा भ्यान जर विचार तार बाप कतो बापेर नाम वताणो लागच। वताणो लागच। मन बाप वताणो लागच। वाह। पण आप तू राठोड छी। हा। तार अस्तित्व के बेन कत्ती जको। देख नी। तारो, तारो। छेनी नी मालम। मालम चायनी रे। हावनी। नेमका राठोड थाक, वात आपणी जको नी। विषय पण कत वात वात रचो, दोई दोई जर सारखे रे तो पच जमचो। आपणो आपणेनज मालम छेई। काई करे वो आलाखंडेन महाराज? नाही, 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 वात विषय मन कान अरे। ई करन जाहीर छ। आलाखंडेन लाया काई कतीती लाया वोन। श्री काशीनाथ सीताराम चव्हाण, कृष्णनगर तांडा, कौडगावकर, ये हमार प्रेमी सामोती 51 रुपये आशीर्वाद, धन्यवाद, सेवर आशीर्वाद, सती सामदार आशीर्वाद। वाह। ए हे, ए हे। दुधे भराई रे, लाडला जो।बान बेटा हारी तू वाते ने। काई लको हारी नसीबे मो।ए तोला दुधे भराई रे, लाडला जो दोरे।हा।ए दुधे भराई रे, लाडला जो। तारी जोडी हालाई रे, लाडल्या सो तारी।बोल, बोल। जोडी हालाई रे, लाडल्या सो। वाह। हो, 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 हो। बेटा वात मान। वाह। का काय केरीच? हावो। तार किंमत वेजाय केलागो। वेजाय रे। याडीर केणे पर त्या बेटान टोप काढेन लगाई। वाह, वाह, वाह। बेटा काढो। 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 मानू लागो। अलंकार फेक। देख। भगवा पेराई। भगवा पेर केलागो। बेटा गुरु कर। कर। अन जीवनेर किंमत करले। वाह, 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 वाह। हा। तार जीवनेर भलो करले। पण याडी चोट मारी। हावे। कुणस? कुणस? असो पेच मारी। मार बेटा कला होटो 12 वर्षेम होटो आयो। आये। आणि पुन्हा जर धर्मपत्नी आव जाय तो वासना उत्पन्न वेजाय तो आजी बटळा जाय। बटळा जाय का लागूजी। किंमत याडीर। याडीर। बेटा। हावे। जो। वाह। म्हणजे तार धर्मपत्नी छ केलागो। वाह, वाह, पण याडी करताणी भीक मांग। हो। काई की? याडी करन भीक मांग। याडी केताणी भीक मांग। वाह रे। कहा? हावे। ये धर्मपत्नी, पत्नी याडी केताणी भीक मांगी तर किंमत जाय का पुन्हा होटो कोनी आव। हो। आणि ओटेन याडी विचार किदी, याडी विचार। के रे। हा। काय केरच बरे भाया? वाह। या? हावे। बस केलागो वात वेगी। वेगी, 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 वेगी। आब जाऊचू। हावे। आणि तार वात केन जाऊ, वात केन। जाय रो। आला को बगो केनी कोनी चुको रो।बोल, बोल।आला को बगो केनीकोनी चुको रो। आला को बगो केनी कोनी चुको रो। ए अलगो बगो अगेले गोली जोगोरा। अलगो बगो अगेले गोली जोगोरा।हा।वाह। भजन रेळो मर्दानी। हावो। भजन रेळो खमाडी खाली जाणो। एकला। हा। हावे। लको बको। केनी कोनी चुको। केनी कोनी चुको। हावे। अरे कहीं चलेगे। कहीं चलेगे रे। एक वात केदू महाराज। वाह। वात ध्यान दीजो। हावे। ए तांडेम जर 18 वर्षेर छोरी फररी विये। हा, फररी विये। तांडेमाई। हो। मग काय केत नो? वारी। मग फोकस जे मार वात वटालच महाराज, ओ मनक्यान जिंदगीम कनी कमी वेयनी। बराबर, बराबर। हो, हा? वा। का की वात वशीरच हो। हावनी, हावनी, हावनी। ए तांडेमाई छोरी 18 वर्षेर छ। हावे। तांडेम फररी छ। फररी छ। रातेर 7 वाजगे। हाव, 8 वाजगे। 9 वाजगे। वा। रातेर 10 वाजगे। वा, वा। आणि बाई ये छोरी एक गल्लीती ओ गल्लीन जारी छ। वा, वा, वा। राजा। हाव। कोई देखो। वा। कोई देखो। कोई देखो। फक्त भेनेर नजरेती देख। वा। देवेर बाप कमी करेनी। देखला। हनू। कोई रो, कोई रे दा। हावे। ओन मार भेन करन जाण। वा। ओन भेनेर नजरे देख। हाव। अरे देवेर बाप कमी करेनी। देख नी। चुकलिया वर मग। फेरा पडे। हा। आपण देख रे कोनी नी। अरे जे छोरी मखमली गादीप चालतीती। वा, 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 वा। जे छोरी याडी बापेर घर महले माई बाहेर निकळी हा, कोनी। कोनी निकळी रे। जे छोरी तावडो टच किदो कोनी। टच किदो कोनी। जे छोरी फपाटो मालम छेनी। वा, वा, वा। कर्म छोडो कोनी। हो। 14 वर्ष वनेम जार पडी आई। जाणून लागो। कर्म तू क्या बलवान? तेरा समय बलवान। कर्म छोडेनी। हा। दी दी, एक दी दी, तीन तीन एक दर्शक सोनू आगो तो डूडरू मत करो। वा, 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 वा। हा। झोकेती रो। झोकेती रे जावा रे। हवे। दर्शन दच भगवान। देख नी। बाद बाद होटो खोस लछ। होटो लेलछ रे। अला को बगो। अगे रे गोली जोगोरा। अला को बगो अगे रे गोली जोगोरा। धीरे धीरे जारो चाले ने।भाई बो। भगवान। अला को बगो अगे रे गोली जोगोरा। आणि हमार समर्थ अनिल राठोड, हमार राठोड साहेबे सामुती 51 रुपयार आशीर्वाद, धन्यवाद, शाबास आशीर्वाद। वा, वा, वा। सती सामादार आशीर्वाद। हो। चलेगो। देख। आए? हवे। धर्मपत्नी म्हणा हुबी छ। हा, हुबी छ रे। जोगी रूप लेलदो। हा, लेलदो। राजा चलेगो। वा, वा, वा। राणी देखताणी हस लिदी। हस लिदी रे। राजा। वा। आई काई सोंग बणा, क लागो। हवनी, हवनी, हवनी। बस। वा। थांब जो, क लागो। थांब जो, क लागो। भिक्षाम दे माई। वा, वा, वा। राणी हसरी आंगेती। काई वेंडो वेगो काई? काई वेंडो वेगो, क लागो। राणी। मन का माई केरोची, क लागो। अत्ति लार वेगो, चलगो छोड दे। वा। याडी रूप देस, क लागो। हो। आज तू मार भेन। भेन। म तारो भाई अत्ती नंतर छी, क लागो। भिक्षाम दे माई केताणी, याडी केताणी भीक मांगो महाराज। वा, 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 वा। आंकी माई आंसू आवगे, आंकी माई आंसू। आए जा। धीरे, धीरे जा रे दोन। चलो जा रे, उतो बोलो ना लागो। ओहो, निको वार झालो महाराज। हवे। तयारी किदो भेनेन भेटेर। हो। तयारी किदो? भेनेन भेटेर। भेनेन भेटेर। हवे। म शास्त्रे माईर मुद्दा का लेरोचू, वा, की छानान छानान मनक्यान माते वात बेस जाणू। हा, बा। बराबर छ नी। हा। हवे। अहो, पांडव प्रताप माई, महाभारते माई एक धर्मेर भेन र, जेर नाम द्रौपदी। वा, वा, वा। सगो भाई कोनी वेत्तो। कोनी वेत्तो रे। जेर इज्जत भगवान बचायो। हो, बचायो भगवान। मुद्दो वतरा वटा लेरो खाली आपण। हो। सगो भाई, वा, न र। हावनी। धर्मेर भाई र। हवे। इज्जत बचायो। बचायो रे। किंमत दिनो महाराज। वा, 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 वा। आणि शेवटी अंत समय। हो। आपण तो सगळेचा। सगळेचा। पाणी चालू काय र? पाणी चालू काय र? आवो माय, आवो माय, आवो। हा। जाय नी पाणी, ओ पाणी काढ आपण कुठेतरी। आवो माय, आवो। आणि जर 100-100 रुपया दिले तर पाणी पुरत जावच। बस। पुरत तमार खेळ चाबू। हा बा। हानू काई जेजा? पण मन कैरच का बेरे भाईयो? हाओ। आला गो बगो. गेले गोली जुगोरा. आला गो बगो गेले गोली जुगोरा. जादू, जादू वेळा वेगी.वा भाई वा.ओ याडी नजर पडगी. लागो बागो गेले गोली जुगोरा.हा.लागो बागो गेले गोली जुगोरा. हो, हो, हो. हो। महाराज, एक नाम भजनेन गे कर्नाटकेम। हावनी। कर्नाटकेम। गे नी। जना वो कर्नाटकेम दी दी, चार चार महाराज लगावच। हव। अब महाराष्ट्रे माईती म। देख। अन एक सोलापुरेर महाराज। सोलापुरेर महाराज। अन एक भारतीबाई। देख ला। अन सावित्रीबाई, वो दोई परती। वो बाई तो तार लार कंपल्सरी रच। कती रच वो। हव। देख नी। वो दी बाई परती। हा, दी महाराज वरती। अन हम दी महाराज वरती। चालो भजन। भजन चालगो। हव। आसो रंगेम आयो भजन। रातेर 12 वाजगे। हव, 1 वाज गो। 2 वाजगे। वा। एक डोकरा लार बेटो। हावनी। धोतीर खोळो चढा लिदो। चढा लिदो। हातेम 5 फुटेर लकडी लेलदो। 5 फुटेर लकडी हातेम लिदो। अन डोकरा हमार साम चलाव। ते जे साम चलाव। म वचकळ वचकळ भजन बोलू। वचकळ वचकळ। नाच नाच भजन बोलरो तो। डोकरा एवडीन आव। हा, तारो कळजो लपको कर। एवडीन आव। तारो कळजो लपको कर। तार सरीको र, पण जरा जाडो र। हा, जाडो र जरा। मुच्छ की जरा जरा मोठी वरी। यो काय टाइम? हा, हा। के देरो नी हानू कसेन महाराज। हा, करता हमार सूरज राजाभाऊ चव्हाण ढोवळकेवाडी येनू सामुती 21 रुपयार आशीर्वाद देणार, सेवा आशीर्वाद। जना म विचारो, बापू। हा, बापू। तू का वर पर फररोची, म को? हावनी, लकडी लेताणी का हिंडरोची, के लागो? डोकरा के लागो, बेटा। हा, बेटा। तार चालेत। तार चालेती, के लागो। तमेन चारी महाराजेन काई कोनी क्या? हे, तमार चारी महाराजेर भजन सांभळरोचू, क ला, म समी सांजेरो। तमेन काई कोनी ब्याळो। तमनेन काईज बोलाळो कोनी, मस्त बोलरेचो, क ला, तम हानूज बोलो। पण एकच छ, क लागो। जे काई तमनेन बलायोच साळेन लकडी लेन धुंडरोचू, क लागो, ऊ काई लाभरो कोनी, क लागो, मन। बलायेवाळेन धुंडच लोक। लोक बलायेवाळेन धुंडच। हवे। करताणी सवार न केणू बा, महाराज एकादी विषय बोलो कोनी। हावनी, हावनी। कोई न केणू कदाय समाजे बिन दोई विषय लेन चालताणी। हावनी। टाइम है भाई थामेरच। वा। आब भेने साम जाताणी मस्त सुंदर विषय, पण तरी भी आता स्टॉप करूचू। वा। हमार महाराज आता होगे। हा। जय सेवालाल, जय सेवालाल, जय सेवालाल।